Mi son marocchin ch'o parla zeneise, però sestrin, mi son de Sestri. Pöi mi travaggio chì a-a Mattaña e i san tutti che un marocchin ch'o parla zeneise e i vëgnan sempre chì. Ma drento che lengua se parla? Marocchin, no, scherzo, zeneise. Parlemmo sestrin, se femmo doe risæ. E ti comme ti l'æ imparou o sestrin? Sentendolo ti si infila in testa, cioè, mi son chì son 15 anni. Sto chì o n'é un atro ch'o parla ben, Mario. Parla? Ti veddi quarcösa? No, io la capisco e basta. Sto chì l'é nasciuo à Sestri, però o no parla. Non parlo, non parlo. Hai capito? Ti piggi quarche leçion da lê. Ma no ti peu piggiâ unna leçion da-i marocchin, porco can. Ben, se ti væ avanti coscì. L'é coscì, l'é coscì. Che dobbiamo fare? Però gh'é de paròlle pæge tra o zeneise e o marocchin. E te diggo, no. Che te diggo, mandillo, no? No, quello lì l'é l'egiçian. Ah, scì. Quello lì l'é l'egiçian. O marocchin o cangia. Marocchin da egiçian o cangia. Meschinetto. Mandillo se dixe in egiçian, però. Ò capio. Ma a cösa ciù boña che fæ chì? Un menestron, porco can. Un menestron, un menestron, Chicco. Un menestron da provâ. Tutto. Euio de Sestri. Eh ben, o vëgne 30 euro o litro. Che l'é veramente bon.